جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی، وسیب دی آواز۔ اور ناظرین، خبر شامل کرینے جناب ملتان توں۔ ملتان شریف دے وچ جناب پیپلز پارٹی دی جی لیبر ونگ دے طرفوں جناب احتجاج کیتا ڳیا۔ مزدوراں دے حقوق دی ڳالھ کیتی ڳئی، مہنگائی دے خلاف احتجاج کیتا ڳیا اور حکومت دے خلاف احتجاج کیتا ڳیا کہ عوام ایں ٹائم بھکھ توں مردی پئی ہے، عوام ایں ٹائم انتہائی پریشان ہے۔ کیا حکومت کیا کرنا چاہندی ہے سرائیکی وسیب دی عوام دے نال؟ اور جناب، اے احتجاج جناب عاشق بھٹہ صاحب دے گھر دے بالکل قریب کیتا ڳیا جناب، سنٹر جیل دے نزدیک۔ اور ایں موقع دے اتے جناب پیپلز پارٹی دے کافی سارے عہدیداران موجود ہن، جناب پیپلز پارٹی دے کافی سارے لوگ اتھاں موجود ہن اور احتجاج دے وچ انہاں دا کیا آکھݨا ہئی، سݨوینے تہاکوں انہاں دی اپݨی زبانی۔ کو ختم کرو۔ بے روزگاری کو ختم کرو۔ نعرہ بھٹو۔ چلو جی، پاکستان پیپلز پارٹی زندہ باد۔ پاکستان پیپلز پارٹی زندہ باد۔ نعرے، نعرے، نعرے بھٹو۔ جیے، جیے، جیے بھٹو۔ نعرے، نعرے، نعرے بھٹو۔ جیے، جیے، جیے بھٹو۔ جب تک سورج چاند رہے گا، بھٹو تیرا نام رہے گا۔ نعرے بھٹو۔ جیے بھٹو۔ دوبارہ لگا لو نعرہ۔ نعرے، نعرے، نعرے بھٹو۔ جیے، جیے، جیے بھٹو۔ جب تک سورج چاند رہے گا، بھٹو تیرا نام رہے گا۔ نعرے بھٹو۔ مہنگائی اور بے روزگاری کو ختم کرو۔ مہنگائی کو ختم کرو۔ مہنگائی کو ختم کرو۔ مہنگائی کو ختم کرو۔ بے روزگاری کو ختم کرو۔ نعرہ بھٹو۔ چلو، شروع۔ بابو نفیس احمد انصاری صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی جنوبی پنجاب کے ریکارڈ اینڈ ایونٹس کے ذمہ دار، ہماری درخواست پر وہ یہاں تشریف لائے اور ہماری اس مختصر تقریب کو رونق بخشی۔ میں اور پیپل لیبر بیورو کے تمام ذمہ داران ان کے انتہائی